สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันตอนบ่าย 3 มื้อนี้หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วก็พากันนั่งให้มันย่อยหน่อยหนึ่ง ก็พากันเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็พากันมาสี่พ่อแม่ลูก เพราะว่าจะไปกินไอศกรีม หรือว่าจะไปกินกะแล่ม เนื่องจากว่าหมู่บ้านที่ข้อยอยู่มันบ่มีแบบว่าร้านไอศกรีม หรือว่าร้านสรรพสินค้าที่แบบว่าจะขายขนม มันจะมีแต่อยู่บาร์เนาะ อยู่บาร์ก็มีขนม แต่ว่ามันมีบ่กี่อย่าง แล้วก็พวกไอตอกไอติม พวกกะแล่มจั่งซี้นะ มันก็จะมีแบบว่าสำเร็จรูปแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะไปกินแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดสดแล้วจั่งซี้นะ พอมาฮอดเนาะ ลูกชายก็ขอเล่นเครื่องเล่น แล้วก็พากันย่างเลาะในบริเวณที่แบบว่าสวนสาธารณะ พ่อแม่พี่น้อง ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็มีเขาเจ้าพาลูกเต้า หรือว่าพาครอบครัวมาย่างในช่วงวันหยุดว่าซั่นซะ แล้วมันก็จะมีรถไฟเนาะ รถไฟนี่ก็จะมีให้บริการ เลาะในหมู่บ้าน เลาะแบบซอกนั่นแซกนี่จั่งซี้นะ ประมาณว่า ถ้าหากว่าผู้ใดบ่อยากย่างเนาะ เขาเจ้าก็มีรถไฟน้อยๆแบบนี้ให้บริการ เมืองที่ข้อยไปนี่ก็เมืองสเตยาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าจะเขียนว่าสเตยาจั่งซี้นะ ถ้าหากว่าผู้ใดมาทางภาคเหนือของประเทศสเปนเนาะ มาเมืองนี้ เมืองนี้คนก็เอาแน่ๆซะเนาะ เป็นเมืองน้อยๆจั่งใด แต่ว่าคนค่อนข้างจะหลาย เป็นแบบว่ามันมีบ่อนเที่ยวหลายติบ่ ส่วนหลายคนมาเที่ยวก็บ่แม่นคนทางนี้ใด มีแต่คนมาแบบพวกมาแต่ไกลๆ พวกบาเลนเซีย พวกบาร์เซโลนา เขาเจ้าพากันมาเนาะ หลังจากนั้นเลาะแล้ว แล้วก็พากันมาเลาะเบิ่งน้ำหน่อยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง ข้อยละแปลกใจอันหนึ่งเนาะ ข้อยมาเห็นต้นไม้ ต้นไม้มันอยู่ใจกลางแม่น้ำ เป็นหยังมันบ่ตาย เพราะว่าน้ำนี่ก็บ่ได้แห้งใด มีตลอดหน้าร้อนหน้าหนาว แม่น้ำมันก็บ่ได้แห้ง เห็นบ่ เห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ข้อยก็สังเกตว่าเป็นหยังมันบ่ตาย เพราะว่ารากมันหั่นน่ะ รากมันหั่นต้องแช่กับน้ำตลอด ลูกชายนะ ขอล้างมือแด่ว่าซั่น มือเปื้อนสิไปกินไอศกรีม ลูกชายนี่ก็บ่ได้ฟังใด พ่อแม่พี่น้อง ล้างมือแล้วบ่พอใด มียังการบอกแม่ว่า "แม่ถอดเสื้อผ้าถอดเกิบ" ก็เลยถามว่า "สิเฮ็ดหยัง ถอดเสื้อผ้าถอดเกิบ สิไปเล่นน้ำ" ว่าซั่น โอ้ย น้ำช่วงนี้พี่น้องเอ้ย บ่ว่าหน้าร้อนหน้าหนาว น้ำอยู่ทางนี้เด้อ เย็นเจี๊ยบ เย็นจัดเลยล่ะ คือน้ำอันที่ว่าเฮาแช่น้ำแข็ง หรือว่าน้ำที่เฮาเอาออกมาจากตู้เย็นหั่นนะ น้ำทางนี้ค่อนข้างจะเย็น หรือว่าหนาวจัดเลยล่ะ ข้อยนี่มาอยู่นี่หลายปี ข้อยก็บ่เคยอาบเนาะ ยกเว้นว่าไปอาบน้ำอยู่ทะเล หรือว่าไปอาบอยู่สระว่ายน้ำ ข้อยจะอาบอยู่ แต่ว่าจุดเป็นห้วยร่องแบบนี้ข้อยก็บ่อาบเนาะ หลังจากนั้นพากันเบิ่งเรียบร้อยแล้ว ก็สิพากันย่างไปร้านไอศกรีมต่อ พี่น้อง พอมาฮอดเนาะ ได้คนละถ้วย คนละถ้วย ร้านนี้ก็บ่ได้ใหญ่เด้ แต่ว่ามันก็มีร้านเดียวหั้นนะ มีร้านเดียว แล้วอีกอย่างเนาะ ก็คนที่ว่ามาแล้วก็มักกินสดๆแบบนี้ ก็คือครอบครัวข้อยเนาะ มักกินไอศกรีม หรือว่ามักกินกะแล่มสดๆแบบนี้ หลังจากนั้นพากันเล่นประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็พากันนั่งรถกลับบ้าน พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วเด้อ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวนี่ ช่วงหน้าร้อนเนาะ 3 ทุ่มนี่ก็ยังบ่มืด บางเทื่อ 4 ทุ่ม 10 โมงแลงก็ยังบ่มืด แต่ว่าช่วงหน้าร้อนนี่ประมาณ 4 โมงครึ่ง 5 โมงนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะมืดไวว่าซั่นซะ ช่วงนี้ก็คือว่าแหละเนาะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว สภาพอากาศก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาล พี่น้องเอ้ย ปรับตัวบ่ทันแล้ว เวลากินแล้วก็กลับบ้านแล้วบัดนี้นะ